ہک سورت دے ترائے دفعہ۔ چوکھے رکوع ہن وی۔ سورہ والضحیٰ ترائے دفعہ ادا کیتے۔ لائٹ چیک کر۔ ایندا مطلب ہے بیسیکلی، بنیادی طور تے، اصولی طور تے، مرکزی طور تے صرف یار دا رب ہے، یقین۔ ہاں، یار دے صدقے ݙاݙے آدم کوں پیدا کیتے، اونکوں پالے، نبیاں کوں پیدا کیتے، انہاں کوں نشو و نما انہاں دی کیتی ہے، انہاں کوں ترقیاں عروج ݙتے، ہے یار دا، جیڑھا پیا پلدے نبی دا صدقہ پلدا۔ نہ مال اسباب دا صدقہ، نہ کاروبار دا صدقہ، اسی تے کھانے آں یارو خدا دے یار دا صدقہ۔ خیرات بٹ رہی ہے محمد کے نام کی، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ توجہ ہے نا؟ توجہ ہے نا؟ اڄݨ ݙاݙا آدم کائنا ہا، توں ہاویں، ابوالبشر کائنا ہا، توں ہاویں، تیݙا ݙاݙا کائنا ہا، توں پہلے۔ ٻولو، ٻولو، قرآن دا معنی ای ہوئے۔ توں ہاویں، تیݙا ݙاݙا کائنا ہا، ابوالبشر کائنا ہا، آدم کائنا ہا، بشر کائنا ہا، انسان کائنا ہا، توں ہاویں، اور ہوں دے وچ توں ہاویں، کہ کوئی یاد فعلی میں آکھیا نہ ہا، فرشتے۔ کیا، کیا؟ انی، بے شک میں اللہ، جاعل، بݨیندا ہاں۔ میں بݨیندا ہاں۔ انی جاعل، میں بݨیندا ہاں۔ فی الارض، زمین تے۔ زمین وچ میں بݨیندا۔ مولا زمین تے کیا بݨیندیں؟ فرمایا خلیفہ۔ خلیفہ، ڄاݨدے وے خلیفہ؟ ہک ہے پیر، رب قدیر۔ او وݙا، اوں کولوں وݙا کوئی پیر ہے بھلا؟ رب قدیر، او ہے پیر۔ آدم کوں بݨایا ہس اپݨا خلیفہ۔ خلیفہ پیر دا ہوندے یا کہیں دا ہوندے؟ پیر دا ہوندے نا۔ اچھا، خلیفہ کوں مان، ٻیا لفظی معنی، خلیفہ دا معنی نائب۔ ہک ہے ناظم، ٻیا، اچھا، چلو، اے ڳالھ آسوں ہے، چلو۔ ہک ہے ناظم، ٻیا ہے نائب ناظم، ہک ہے چیئرمین، ٻیا ہے وائس، ٻولو، چیئرمین، ہک ہے ہیڈ ماسٹر، ٻیا ہے ڈپٹی ہیڈ ماسٹر۔ ڳالھ کوئی سمجھ نہیں آ، جا کوئی تاں قبول کر ہی گھن یارا، جیڑھے بلا تے اللہ تاں ہے مرکز۔ اللہ نے اپݨا نائب، خلیفہ، اسسٹنٹ، وائس زمین اچ کیکوں بݨائس؟ آدم۔ مشورہ کیتس آدم کنوں، فرشتے، آدم دی پیدائش دا۔ فرشتے، ݙسو ہاں، میں اپݨا خلیفہ بݨیندا زمین اچ، کیا کراں، کیویں کراں؟ انہاں آکھیا، نہ، نہ، نہ۔ انہاں فرشتیاں اپݨی مخالفت کیتی۔ قرآن، قرآن، قرآن۔ توجہ ہے میرا مسلمان، زور دا الا سبحان۔ تازہ کر اپݨا ایمان۔ کیا فرمایا؟ نہ، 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 نہ۔ اساں توڑے، اے تاں فتنے فساد، خون دیاں ندیاں، فتنے فساد، بم بلاسٹ، تباہی بربادی کریسن۔ ونحن نسبح، اساں، سبحان اللہ۔ ایہو معنی ایہو ہے، اساں، نحن، اساں، نسبح، تسبیح پڑھدوں، اساں، سبحان اللہ۔ انہاں کوں کیوں پیدا کریندیں؟ اللہ فرمائے، انی اعلم ما لا تعلمون۔ تہاکوں کیا پتہ؟ میکوں یار دے ݙیکھݨے، میں یار کوں ݙیکھاں، تہاکوں ݙیکھاں۔ میں قاری بݨیساں، یار کوں نہ ݙیکھ، جنہیں واسطے تہاکوں پیدا کیتے۔ ہݨ توجہ کریسو، آدم دی پیدائش سݨسو۔ اپݨے اݙے وݙے مرکز منڈھ والے ابے ݙاݙے آدم علیہ السلام دی پیدائش۔ اللہ نے فرمایا، اے جبریل، جی رب جلیل، فرمایا، زمین تے ونڄ، چارے چنڈاں وچوں، فور کارنرز، چارے چنڈاں، چارے کونیاں وچوں 20 گز ست قسم دی مٹی چا۔ جڑے جاڳدے ٻیٹھے ہو، سبحان اللہ۔ اے جبریل، جی رب جلیل، فرمایا، ونڄ زمین تے، چار کونے ہن زمین دے، چارے کونے وچوں، چارے چنڈاں وچوں ست قسم دی مٹی 20 گز چا۔ میں خلیفہ بݨیا۔ میں، ٻولو نا، خلیفہ ہے، مشورہ تھی ڳیا نا۔ بس۔ جبریل علیہ السلام، اچھا، کیڑھے قسم دی مٹی؟ ست قسماں کیڑھیاں؟ سݨسو۔ دل اچ جا ݙیسو۔ اے ساریاں ڳالھیں وی یاد کریسو۔ ست قسم دی مٹی۔ کیڑھی؟ اپݨا رتی مٹی چا آ، چٹی مٹی وی چا آ، تے کالی مٹی وی چا آ۔ اچھا، تے طیب، طاہر، پاک، صاف ستھری مٹی وی چا آ، خبیث مٹی وی چا آ، اور کولی، نرم نرم مٹی، کولی مٹی، سافٹ مٹی وی چا آ، اور سخت پتھر وی چا آ۔ ول توجہ کریسو، میں پھیرا ݙینداں۔ ست قسم دی مٹی جبریل چا آ، رتی مٹی چا آ، چٹی مٹی وی چا آ، کالی مٹی وی چا آ، طیب مٹی وی چا آ، خبیث مٹی وی چا آ، اور کولی نرم مٹی وی چا آ تے سخت مٹی وی۔ ہݨ توجہ کرو تے اتھائیں ہی حالات دے مطابق اپݨا جملہ تہاکوں ݙیواں۔ ہیسے تاں اپاں سارے پتر آدم دے، ہکے دی اولاد ہیسے نا۔ کوئی رتا ہے؟ ہݨ تے بولو ہی چا۔ کوئی رتا ہے، کوئی چٹا ہے، کوئی کالے رنگ دا ہے، کوئی طیب ہے، کوئی طاہر ہے، کوئی کولا ہے، نرم دل ہے، کوئی پتھر ہے، سخت دل ہے۔ ایندا مطلب ہے ستے ونکیاں رکھیاں ہن ایں واسطے جو مٹی جو اپݨی ست قسم دی چوائی ہس۔ ہݨ سمجھ آئی ہے نا ڳالھ؟ ہیسے تاں ہکے دے پتر، کلر ہکو جیہا نئیں، میچ نئیں کریندا، ملدا نئیں۔ ہیسے ہکے دی اولاد، کالے وی ہن، چٹے وی ہن۔ آہدے وی آپ ہیسے رتا لال جوان ہے ݙاڈھا، ریڈش پن، رتا لال۔ اے وی اتھاؤں کافر وی، خبیث، یہودی، مرزائی، قادیانی، نان مسلمز، اے وی ہن، اے اولاد آدم ہن، مگر اے خبیث مٹی دا اثر ہے۔ اے طیب، اے سوہݨے سے، اے پاک صاف منݨ والے طیب۔ اچھا، کولے دل ہی ہے نئیں، یقین دل ہی کوئی ہے۔ سݨسو حدیث۔ نبی سئیں نے فرمایا، "ارحم امتی بامتی ابو بکر۔" آقا نے فرمایا، "میری امت نال، میری امت وچوں ݙاڈھا زیادہ کولا تے نرم تے رحم والا ابو بکر ہے۔" اچھا، اشداء، قرآن سمجھو، اشداء علی الکفار، عمر جرار۔ توجہ ہے میرے یار، ہکو جیہے دل کائنی۔ اچھا، ست قسم دی مٹی جب چاوݨ آیا نا جبریل، اوں زمین نے آکھیا، "تیکوں ہوندا واسطہ جیں بھیڄئے، میکوں ہتھ نہ لا۔" جبریل علیہ السلام فرمیندے، "میکوں اللہ دے ناں دا شرم آ ڳیا۔ رب دا واسطہ ݙتے چا، میں کیا کراں؟" واپس وت ڳیا۔ اللہ نے، "ہاں مٹی چاتی؟" "مولا، زمین نے آکھے، میکوں تیرے ناں دا لحاظ آ، میں کائنی چاتا۔" میکائیل، توں ونڄ۔ زمین اوہو پینترا، اوہو دا، توجہ فرما، اوں آکھے، "میکوں ہتھ نہ لا۔" زمین کیا کہ میکوں ہتھ میکائیل نہ لا، واپس، ہوندا واسطہ ہی، واپس۔ اسرافیل، ونڄ توں چا آ، اوہو پینترا، اوہو دا، میکوں ہتھ نہ لا، ہوندا واسطہ ہی، میکوں ہتھ نہ لا۔ او وی نئیں کر تے پیندے، آندے، جاندے، ساری زندگی دے ایکٹیویٹیز ادا کریندے، اللہ آہدے مردے، زندہ ہو ڳیا، میکوں منے ہا، میرے یار کوں ہا۔ پتہ لڳ ڳیا موت دی تعریف ہے؟ بھلیں نا، رب دا قرآن پڑھ۔ مولا تہنا مردہ، پر زندہ کون ہے؟ سݨسو ول زندہ۔ اللہ نے قرآن وچ ارشاد فرمائے، "من عمل صالحا من ذکر او انثی وہو مؤمن فلنحیینہ، نحیینہ، نحیینہ۔" اللہ آہدے جیڑھا مومن ہے، نیک ہے، مرد ہے بھاویں عورت ہے، اللہ آہدے جیڑھا قبر وچ ویندے، اللہ آہدے اساں ضرور۔ توجہ ہے میرے حضور۔ چوک پہ جا کے دی۔ سݨدا بیٹھیں کلام رب غفور۔ اللہ فرمیندے ضرور، لام تاکید دا، اڳوں نون ثقیلہ شد زبر، ایندا مطلب ہے ݙو دفعہ ضرور، ضرور۔ اللہ نے فرمایا ضرور، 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 قبر دے اندر مومن کوں اساں نویں پاک صاف زندگی ݙے ݙیسوں۔ توں آہدیں قبر والے مردہ ہن۔ اللہ دے قبر والے مومن زندہ ہن، توں آہدیں مردہ ہن۔ تیݙا کوئی مر ڳئے؟ تیݙا کوئی مر ڳئے؟ نئیں، بلکہ اللہ نے قرآن واضح فرما ݙتے، اے ٹردے پھردے کافر مردہ ہن، مومن قبر اچ زندہ ہے، تاں زندہ ہے واللہ۔ اے تاں نوکر دا شان ہے، نبی دا کیا شان ہے؟ ڳالھ سمجھ آ ڳئی؟ اچھا، قبر اچ ویسو کہ نہ ویسو؟ سارے یا قرآن ہی دیں؟ پھر اڄ نہ ڳیوسے تے کل وی سہی۔ مننا تاں ضرور ہے نا۔ اچھا، ہݨ ہک آخری روایت تے دعا۔ قبر دے اندر سوال تھیسن کہ نہ تھیسن؟ کئیں کنوں تھیسن؟ ایہو تاں غلط ہے۔ اتھائیں تاں لوڑ اے۔ المڈا شک ہے نئیں۔ توجہ ہے نا؟ صرف ݙو گروہ ہن جنہاں کنوں تھیسن۔ بس۔ کافر کنوں، جڑا ہے ہی کافر، جڑا زندگی کفر شرک تے، جیندی موت ہی کفر شرک تے، بد عقیدہ، بد مذہب، ہݨ مر وی پئے، اوں کنوں کیا پچھاں؟ وائی؟ ریزن کوئی تُک نئیں بݨدی۔ جڑا ہے منکر، مویا ای انکار تے ہے، کفر تے موئے، اوندے کنوں قبر اچ بولو، کائنا پچھا ویسی۔ مزید سݨو، علامہ شامی سݨو، فتاویٰ ردالمحتار سݨو، علامہ ابن عابدین سݨو۔ فقہ حنفی دی اتھینٹک مستند کتاب فتاویٰ شامی، کئیں کنوں پچھ۔ ٹھیک ہے نا؟ ایندے اندر لکھے نا، انہاں نے لکھے کہ انہاں ݙو کنوں تھیسے، کئیں کنوں؟ ہک منافق کنوں تے ٻیا مومن کنوں۔ کئیں کنوں؟ جلد 3، صفحہ 81، یاد رہسے؟ فتاویٰ شامی جلد 3، صفحہ 81، 81 پیج، جلد 3، جز 3، تریجھی جلد۔ کیا لکھے؟ ݙو کنوں، منافق تے مومن کنوں پچھیسے۔ ول توجہ کر، ہن اچ مزید تخفیف ہے۔ او آہدن کجھ بندے ایسے ہن، اٹھ بندے، جنہاں کنوں سوال جواب قبر اچ کائنا تھیسی۔ جاندے ٻیٹھے۔ مہربانی کیتی کرو، علم سکھے کرو، علم پڑھو۔ Knowledge is knowledge. Knowledge is power. العلم نور۔ علامہ شامی نے لکھے فتاویٰ شامی دے اندر، کئیں کنوں کائنا پچھا ویسی؟ شہید کنوں۔ جڑا ٹکڑے ٹکڑے تھیا پئے، ہوندے ناں تے جند ݙتی پئے، ہوں کنوں پچھے تیݙا رب کون؟ نہ، کوئی ݙیکھو، سوچ ذرا، تساں سینس کنوں کم گھنو یارا۔ اے بھائی، یوم قتال جڑا ٹکڑے ٹکڑے تھیا پئے، ہوں کنوں پچھے تیݙا رب کون ہے؟ او جڑا جند ݙتی پئے، ٹکڑے ٹکڑے تھیا پئے، ہوں کنوں پچھے؟ شہید کنوں، بولو، کائنا پچھسے۔ صدیق کنوں، بولو، صدیق کنوں، صدیقین کنوں، شہداء کنوں کائنا پچھسے۔ اور تریجھا، جڑا طاعون دی بیماری اچ مردے، پچھوں ہݨے گزری ہے کرونا، ایندا تاں پتہ ہے، پہلے طاعون دا پتہ کائنا ہا نا، ہݨ تاں اللہ ݙکھا ݙتے نا۔ متعدی بیماری، طاعون دی بیماری، کرونا دی بیماری اچ جڑا مر ویسے، اللہ اوں کنوں ہی۔ اور صبر کرے، ہوں پابندیاں تے صبر کرے، ٻاہر نہ نکلے، جیویں پابندیاں لڳ ویندین نا۔ او صبر کرے، اور طاعون دی بیماری اچ مومن مرے، کافر مرے نہ، منافق کوں وچ نہ گھلیں، موذی کوں وچ نہ گھلیں، کھرا پکا سچا مومن طاعون دی بیماری اچ، کرونا اچ مر ڳئے، قبر اچ کائنا پچھسے۔ اچھا، ہݨ توجہ کریسو، ٻیا انہاں فرمائے، جڑا طاعون دے زمانے وچ موئے، کرونا نال نئیں مویا، پیریڈ کرونا دا۔ طبعی موت موئے، موت اپݨی، مگر زمانہ کرونا دا ہا، ہوں پیریڈ اچ مر ڳئے، صبر کیتے سی، ایں بندے مومن کنوں ہی، ٻولو تاں سہی، قبر سوال جواب کائنا تھیسے۔ اور ٻیا، جڑا ہر رات سورۃ ملک پڑھ تے سمدے۔ ایڈمیشن از اوپن۔ داخلہ کھلیا پئی، چلو باقی جنویں رل سڳیا، اتھاں تاں رل نا۔ اڄ دے بعد، عشاء دے بعد، اچھا، اے سورۃ ملک 10 پارے دی ہے، پنج پارے دی ہے، ہک پارے دی ہے، صرف ݙو رکوع۔ ٻولو تاں سہی۔ اڄ وعدہ کرو چا تاں بچ پوسو۔ میں بھلا ٻیٹھا کرینداں، کہ برائی ڳالھ نئیں پیش کرینداں۔ اگر توفیق اللہ ݙیوے، اگر نیٹ کنوں بچ ونڄے وقت، اگر موبائل شریف کنوں وقت بچ ونڄے تاں توں بچ ویسیں۔ اگر ایں نٹ کنوں، میں ایکوں آہداں نٹ، ہک ہوندے نیٹ، ٻیا ہوندے نٹ، میلے آلے نٹ، اے ہے نٹ۔ اگر ایں نٹ کنوں ٹائم 5 منٹ بچ ونڄے، تاں عشاء دے بعد رات دا سمݨ کن پہلے سورۃ ملک پڑھ تے سمیں، اللہ دی قسم عذاب کنوں بچ ویسیں، سوال جواب ہی کائنا تھیسی۔ اور ٻیا جڑا بیماری دے اندر، مرض الوصال دے اندر سورۃ اخلاص پڑھدے، اوندے کنوں سوال جواب کائنا تھیسے۔ اور انبیاء تاں انبیاء رہے۔ بس اتھاں تک ڳالھ ہی مک ڳئی نا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کنوں دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بخشش فرماوے، مرحوم دے درجات بلند فرماوے، جنت الفردوس اچ اعلیٰ ارفع مقام عطا فرماوے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔